Makande mwa Silozi, mu ya balelwa ki na wa mina kamita, Manika Bujesha Denkula Dedela Duduntangi, Zuha Wena. Litoho ze panga makande. Jalubeke ya timela hasamulaho wa ku bunkiwa ki skateboard ya bo Kalenga. Makishi a zeka mavoti ya bo President Hamududu. Pejama ni Soka ba eleza bavoti. Bo ndate ki mabolokwa, ba na ni pulu ye nsu, ye lima kwa sikekele, libizo ki Jalubeke. Sela lu nwe, wahesu, sela lu Se mu utwile za first ever skate park mwa naha Zambia, ili yeo ye bizwa Lukaba Hande Skate Park kwani kwa Mongu District Hospital, ili ko Kalenga a patezi sicaba sa Mandanga, sicaba sa Chisonga, sicaba sa Malengwa, Kapulanga, mane ni Imwiko. Bakuli ni bona ba tobanga mwa sipatela ku ya ku yo lutiwa mwa ku shelumukela fa tukolo kapa tulei twa mwa mukwakwa to tu bizwa skateboard. Bakeñisa kuli micaha ba sepile tu skateboard, tulei twa bona, ni limota ha ba sa kwela. Ka lizazi la Mubulo, Kalenga na izwela kwa ku bona kanyamulenge ka hae. Ka tabo tuna, inze a shelumuka ni kona kakolo ka hae ka ka bizwa ka skateboard. Ka nako ye swana Kayawe ni yena, kona fo na siliseza likomu ze ne zwa kwa inauguration ku isa kwa State House. Likomu ni Kalenga ha ba fita fa ma-robots, ka mai Kalenga bakeñisa nyakalalo ye ñata mwa pilu, tabo tuna, a palelwa ku bona kuli ne si nako ya hae ya ku sila bimonyeha ma-robots. Mi likomu zona ni Kayawe za lemuha kuli ne li nako ya zona ya ku sila, mi za kala ku sila, za zwelapili. Ka mai Kalenga yena a beile mwa gear 4, a to simeha mwa manoka a Jalubeke, ili yona komu ye na lata hahulu fateni Kayawe. Jalubeke ya kanamela mwani, Kalenga ni yena a yo kanamela mwale, skateboard ya li ku yema. Kayawe a filikana, a pulumuka, a kaluza, a potoloha, a potoloha, a fufa, a to simela mwa manoka a Kalenga. Kalenga a itusa ma-tactics ye ba itutanga kwani kwa skate park, a kanama fafasi ni ku nyakaula inze a lahaka Kayawe. Sicaba se ne si buha ni bakuli kwa sipatela kwani ba taha ba to kaupandwa, mi ba nga Jalubeke ba paeka fa skateboard yeo ne i pumeile fela ma-dim light. Kalenga yena na pumeile ng'obyo, na sikami ni mulelo, ni yena ba mu paeka fahalimwa komu fa skateboard kuli ba kwale Lewanika. Kono mu se mu utwile za Lewanika, bo dokota ba nga Kalenga, ba nga ni Jalubeke, ba nata transfer kwani kwa UTH kwa Luseki. Ha ba yo fita, ka bumai komu ya timela, Kalenga yena a punyuha. Bo President bo Hakainde Hichilema, bakeñisa kuli bangi ba fumani hahulu likomu ze ñata ku zwa kwani kwa Dundumwezi, ba nga komu ye ba nata first contribution kwa skate park ya Lukaba Hande. Mi Kalenga a fiwa kolo ya kuli a yo bonisa makazo ye, a yo bonisa bucaziba bwa hae mwa Parliament ha i ta kwalulwa. Sicaba sa Mulimu, lu ta mi kutela hande, pili lu mize mati ka sozi. Ha mu to tima kwa kamera ka facela, lu ye fa break. Haiba mu koni, mu bulele lu izeze Jaguar a to tima kwa kamera, lu ye fa break. Ndate, kwanu kwa State House, mu to tima kwa kamera.